بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. الحمد لله, Булугъ аль-Марам ктабда агакьнава باب اللباس лугьудай тарсунив. Яни гьихьтин парталар алукӀ жеда. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, къайда я, асул и шейэр гьалал я. Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Аль-Аъраф сурадин 26 лагьай аят. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. Эй Адаман рухваяр, чна квез алукӀдай, авратар кӀевдай парталар ракъурнава ва винелай алукӀдай зинетарни. Амма такъва, Аллагьдикай кичӀе хьун, ам виридалай хъсан хийирлу парталар я, яни гунагьар кӀевдай. Маса аятда лугьузва Аллагь سبحانه وتعالىди: هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. Аллагь Таалади дуьньяда авай кьван шейэр куьн патал халкьнава, инсан патал. Лугьузва маса аятда: قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. Лагь, Аллагь Таалади гьалал яз ракъурнавай зинетар ва пак михьи няметар, ризкь, гьим я гьарамарзавайди? Яни Аллагь Таалади гьалал яз ракъурнава квез, гьим я ам гьарам я лугьузвайди? Яни Аллагь Таалади чун патал халкьнавай дуьньяда авай кьван шейэр, яни вичиз ибадатиз шукур авуна кӀанзава гьа. Эгер Аллагь Тааладин няметар нез шукур тавуназ хьуй, асивал авуназ хьуй, килиг, Къуръанда азаб гуда лагьанва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: كلوا واشربوا والبسوا وتصدقوا في غير إسراف ولا مخيلة. Не, хъухъ, алукӀ ая ва садакьа це, исраф тавуна ва такабурвал тавуна. Гьадис имам Насаи, Агьмад ва имам Бухариди риваятнава. Яни асул итимрин пекер я, папарин пекер я, ранг, гьар жуьр рангар я, гьи ранг алукӀайтӀани, адетда авайвал, асул гьалал я. Бязи къайдаяр атанва шариатда ва, إن شاء الله, абур чна кӀелда. 524 лагьай гьадис. Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: ليكونن من أمتي أقوام يستحلون الحر والحرير والخمر والمعازف. Зи умметдик ахьтин инсанар къведа, зина, ипек, чехир ва музыкаяр гьалалардай. Яни акьван ибуру ишлемиш ийида хьи, налуди ки ибуруз гьалал я. Ва я ки хьун мумкин я, чиз-чиз аятрикай хабар аваз, им гьарам тирди гьалаларзава. Ва са шакни авач, гьалаларзава инсан диндай акъатзавайди. Аль-гьир, яни зина. Зинадикай Къуръанда лагьанва Аллагь سبحانه وتعالىди: зинадив агатмир. Яни яргъалай агатмир лугьузва. Ам чиркин, мурдар са рехъ я. Фикир це, Къуръанда аятдиз яргъалай агатмир лагьана. Вучиз лагьайтӀа зинадиз мукьув агатурла, аватун мумкин я. Инсан зайиф я. Гьакила себебар яхъ лагьанва: яргъалай агатмир. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, суннада, гьадисра атанвайди, зинадиз ават тийидайвал яргъалай къайдаяр эцигнава. Месела, рахан тавун, агат тавун, ацукь тавун санал, санал амукь тавун. Месела, чи девирда телефон я, СМС-ар я, маса дишегьлияр галаз, ихтияр авай туш рахадай. Тек са зарури яз ва я ки игьтияж аваз, яни гьа игьтияж гафарилай гъейри. Аль-гьарир, гьадисда атай, яни ипек, шёлк. Гьелбетда, дишегьлийриз гьалал я, итимризни гьарам я, إن شاء الله, гьадисар къведа. Чехир, хамр, яни акьул кӀевзавай, пьянарзавай вуч хьайитӀани, хъвазвай, незвай, чугвазвай, бедендиз язвай вуч хьайитӀани, акьул кӀевзаватӀа, Аллагь Таалади лянатнава, гьарамарнава. Эбеди, даим яз Аллагь Тааладин рагьметдикай атӀуда лагьанва, хъвазвайди, гузвайди, маса гузвайди, гъайиди, куьмек гайиди, гьазур авурди, вири. Амма музыка Къуръанда ва гьадисрай са шакни авач, гьарам я. 525 лагьай гьадис, Гьузайфади лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم къадагъа авунва нез, хъваз къизилдин ва гуьмуьшдин къапарай. Ва гьакӀани ипекдин, яни шёлк алукӀун, ва яки дийбаж, яни ипекдикай авунвай пекер. Ва гьакӀани гьадал ацукьунни. Ва гьакӀани гьадал ацукьунни. И къапара къизилдинни гуьмуьшдин, амма гьелбетда папаризни ва итимриз виридаз гьарам я. Амма ипек алукӀун тек са итимриз гьарам я, папаризни гьалал я, итимриз гьатта ацукьизни гьарам я, папариз гьалал я, ва гьадис имам Бухариди риваятнава. Ва Бухари ва Муслима гьадисда лугьузва хьи, ипек и дуьньяда ни алукӀайтӀа, яни итимриз лугьузва, ахиратда алукӀзавач. Ва вучиз гьарам я лагьайтӀа итимриз, والله أعلم, амма кафирри алукӀзавайди я. Ва лугьузва хьи, ам, лугьузва хьи, къизил, гуьмуьш ва ипек, амма кафирриз и дуьньяда, муъминриз ахиратда. Гьелбетда, чна лагьанай, яни къизил, гуьмуьш ва ипек, ибур дишегьлийризни гьалал я. Амма и къапара, пара и къизилдин, гуьмуьшдин къапара тӀуьн, гьелбетда, гьарам я. Ва гьакӀани шёлк итимриз гьалал туш, гьарам хьунин себебар, والله أعلم, амма дишегьлийри алукӀзавай пекер я. Ва гьакӀани ам алукӀайла инсандикай гьа хесетар хьун мумкин я, хъуьтуьлвал. Яни дишегьли хьиз хъуьтуьл хьун. Вучиз лагьайтӀа Аллагь Таалади итим мягькем, викӀегьиз халкьнавайди я. 526 лагьай гьадис, лугьузва, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم ипек алукӀиз къадагъа авунва. Гьелбетда, кьве тӀуб, пуд тӀуб ва яки кьуд тӀуб кьван са тӀимил галачиз, яни ихтияр ава лагьай чӀал я, Бухари, Муслимда гьадис я. Яни ямах я, жибиндин хивер я ва яки къерехар я, ихьтин са тӀимил кутун кам ашат авач. Яни кьве, пуд, кьуд тӀуб кьван. Адалай пара ваъ. Ва гьакӀани итимривай алукӀ жеда, зарури яз хьайитӀа, герек ятайтӀа. Фикир це 527 лагьай гьадисдиз, Абдуррагьман бин Авф ва Зубайр бин Аввам, Аллагь адалай рази хьурай, абурун бедендик квал акатурла рекье авай тир. Квал акатнавай, яни маса пекер алукӀурла квал акатзавай, чухваз авай тир. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди ипекдин, яни шёлкдин пекер гьабуруз, гьа кьведаз алукӀиз ихтияр ганва. Гьадис Бухари ва Муслимда ава. Яни ихьтин себебар хьаназ хьуй, жезва, тахьайтӀа гьелбетда гьарам я. Абдуррагьман ибн Авф, Аллагь адалай рази хьурай, муьжуьд лагьай сагьаби дин кьабулнавай исламда. Ва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди чан аламаз женнетдин шад хабар ганвайди. Ва гьакӀани Аз-Зубайр ибн Аввам, رضي الله عنه, 10 сагьабидикай я чан аламаз женнетдин шад хабар ганвай. Ва вични Расулуллагь صلى الله عليه وسلمдин эмед гада я. 528 лагьай гьадис, лугьузва Алиди رضي الله عنه, Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди вичиз еке са пек ганвай, ипекдин, шёлкдин. Ва вичини бедендал алтадна, алукӀна, акъатурла, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдиз вич акурла, хъел атана икӀ лагьаналда, за ваз ганвайни гьама, за ФатӀимариз чал гьана, пайна гьабуриз чал гьана гайи тир ваз. Гьадис Бухари ва Муслима риваятзава. Яни Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم идаз шёлкдин пек парча гайила, Алиди رضي الله عنه фикирнавай вичиз, яни алукӀ лагьана ганвай хьиз, гьалал хьиз хьана алукӀнавай. Ва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди къадагъа авуна, лагьана хьи, ам за ваз ва папариз ганвай тир. Ва Алиди вичин юлдаш тир, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин руш тир ФатӀимадиз, вичин диде ФатӀима, вичин эмед руш ФатӀима ва стхадин свас ФатӀима. И ФатӀимариз пайна, Аллагь абурулай виридалай рази хьурай. 529 лагьай гьадис. Абу Муса аль-АшӀари сагьабади лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди ипекдин, яни шёлк, эрчӀи гъиле кьуна ва къизил чапла гъиле кьуна икӀ лагьана: и кьвед зи умметдин итимриз гьарам я ва папариз, дишегьлийриз гьалал я лагьана. Имам Агьмада ва Насаида риваятна. Ва къизилар, яни алукӀдай гъилик кутаз хьайитӀани, япарик, кьама, кӀвачерик, гъилик, тупӀарик, гьиник кутаз хьайитӀани, гьихьтин тупӀал хьайитӀани, гьихьтин къизил, гьихьтин жуьреди хьайитӀани, ихтияр авайди я папариз, والله أعلم. 530 лагьай гьадис, Имран ибн Гьусейнилай, сагьабади лугьузва, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лагьанва: إن الله يحب إذا أنعم على عبد نعمة أن يرى أثر نعمته عليه. Аллагь Таалади са инсандиз и дуьньядин пай, яни мал-девлет, и дуьнья ганватӀа, гьадан асар гьада вичин винел хьун Аллагь Тааладиз пара кӀанзава. Яни эгер ваз ганватӀа Аллагь Таалади, яни гьа гайивал алукӀна кӀанзава. Лагьай чӀал туш, яни исраф ая, лап багьа, ваъ, яни хъсан алукӀ лагьай чӀал я. Ва арабир гьа кесибри хьиз, яни простой, зайиф, ихьтин ужуз пекер алукӀунна хъсан я, жуван нефс хам патал. Асул вуч я, Аллагь Таалади гьикӀ ганватӀа гьакӀ алукӀна кӀанзава, Аллагь Тааладиз и кар пара кӀанзава. Вичи ганва ва винелай акуна кӀанзава гьа ниъмат. Гьадис имам Аль-Байгьакъиди риваятнава. Имам Абу Давуд, Агьмад ва масабуру риваятнава, са сагьабиди пис пекер алукӀна атанвай. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лагьана: ваз авачни, мал-девлет авачни? Ава лагьана. Вуч ава лагьайла? Лагьана ки, бес малар, хипер, девеяр ва лукӀарни галаз. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьана: Аллагь Тааладин ниъмат ви винелай, адан асар ви винелай акурай лагьана. 531 лагьай гьадис, лугьузва Алиди, Аллагь адалай рази хьурай, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم къадагъа авунва алукӀун ипекдин, шёлкдин ва гьакӀани المعصفر, яни гӀусфурдикай авунвай, яни яру рангуна тунвай яру пек. Имам Муслим риваятнава. 532 лагьай гьадис, лугьузва Абдуллагь бин Амр бин аль-Аса, Аллагь адалай рази хьурай, вичи яру пекер алукӀнавай тир, вини кьатӀ, агъа кьатӀ. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдиз вичиз вич акурла, яни гӀусфурдикай авунвай, гьадан рангуна тунвай яру пекер алаз акурла, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди вичиз лагьаналда: أمك أمرتك بهذا؟ Ваз ви дидеди алукӀ лагьанвайди я? Яни къадагъа авунва гьа. Имам Муслим риваятнава. И гӀусфурдин рангуна тунвай, яни хъипи, ярувал акахьнавай, гьадан рангуна тунвай, има къадагъа авунвай гьадисар мадни ава, лугьузва ки, ама кафир алукӀзавай ранг я лугьузва. Ва алимрин арада хилаф ава, Шафии, Гьанбал, Гьанафи, Малики мазгьабра лугьузва, ихтияр ава лугьузва, والله أعلم, яни бязи гьадисра атанва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди яру пекер алай тир лугьузва. Ахпа муькуь алимри лугьузва ки, тушалда, ада чӀулав цӀарарни авай тир. Яни са шакни авач, вири алимри лугьузвайди, эгер ярудак маса рангани акахьнаватӀа, ихтияр авайди, са шакни авач. Ва яру рангуникай гьелбетда яргъал хьун хъсан я, имам, бязи алимри лугьузва ки, яни ихтияр ава кӀвалин къене, кӀвалахариз алукӀиз хьайитӀа, кӀвалахардайла. Амма зинет яз, цӀийи пекер яз, инсанри юкъуз физ ваъ лугьузва. Ва яргъал хьун хъсан я гьелбетда. Ва гьакӀани итимриз къадагъа я зафарандин рангуна тун, гьа рангуна тунвай пекер алукӀун. Хъипи ранг я, ярувал акахьай ва я ки хъипи. Имам Бухари ва Муслима риваятнавай гьадис ава, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди зафарандин рангуна тунвай пекер алукӀун къадагъа авунва. Лугьузва ки, نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يتزعفر الرجل. Гьелбетда, и рангар итимриз я, амма дишегьлийриз гьалал я. Дишегьлийриз гьалал я. Ва и итимрин пекер, чна лагьайвал, асул гьалал я, асул гьалал я, яни гьихьтин пекер алукӀайтӀани, гьихьтин ранг алукӀайтӀани, ва гьадетра физва рангар, алукӀунар, са машатвални авач, та Къуръанда гьадис ва я ки аят къведалди флан ихьтин жуьре пекер, ихьтин ранг, къадагъа я лугьудалди. Месела, руьгь авай гьайванрин, инсанрин шикилар алай пекер я, ва яки куьне гьадисра атайвал, ипекдин, шёлкдин пекер я, ва яки акьван дар я хьи, яни бедендин, гьатта итимдизни, гьа, гьам итим, гьам дишегьлидизни, яни дар алкӀай алукӀиз ихтияр авай туш. Ва яки дишегьлийриз ухшар жедайвал, дишегьлийриз хас тир пекер алукӀун, ва гьадисра лянет атанвайди. Гьам итимар дишегьлийриз ухшар жезвай, ва дишегьлиярни итимриз ухшар жезвай, яни алукӀна, лянет атанвайди, Аллагь Тааладин рагьметдикай атӀуда лагьанвайди. Ва гьакӀни итимриз, яни гьарам я машгьур тир, хас са жуьре пекер, месела, кафирриз, гьабурни къадагъа я. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва: من تشبه بقوم فهو منهم. Гьи инсан, гьи халкьдиз ухшар хьайитӀа, гьам гьабурукай я. Ва вад лагьай къайдани, алукӀзавай пек машгьур жедайвал вич, яни особый хкатай, яни вири садан адетра авачир, садан алукӀ тийизвай ранг я, пекер я, вири вичикай къене килигдайвал, вичиз, яни вичизни рикӀин къене такабурвал арадиз къвезва, масабур агъуз кьун, ибур вири къатгъи къадагъа, шариатда къадагъа я, гьарам я. Гьа пекер къияматдин юкъуз алукӀ хъувуна цӀай яд лагьанва жегьеннемда. Яни машгьур жедайвал вич, хкатна виридаз аквадайвал, садан алукӀ тийизвай, лагьай чӀал туш, яни, месела, пул авай инсан я, хъсан алукӀнава, ва кесиб инсанрин юкъуз фейила хкатна килигзава вири. Ва им лагьай чӀал туш, яни шугьратдин пек я, яни вич машгьур жедай. Ина ихтилат, яни адетра авачир, инсанри алукӀ тийизвай пекер вичиз килигун патал. Ва амма дишегьлияр, абуру гьи ранг алукӀайтӀани ихтияр ава, гьелбетда, гьа адетра авайвал, гьи ранг алукӀайтӀани, гьихьтин пек алукӀайтӀани машат авач, гьелбетда, шартӀар ава, сад лагьайди, беден вири кӀев хьун, Ал-Агьзаб сурадин 59 лагьай ва Нур сурадин 31 лагьай аятра Аллагь Таалади эмир гана лагьайвал, яни гьижаб, беден вири кӀев хьун. Ва кьвед лагьай къайдани, и алукӀзавай пек вич зиннет тахьурай. Вич зиннет тахьурай. Вучиз лагьайтӀа дишегьли Аллагь Таалади аяр халкьнава. Дишегьли вич зиннет я. Зиннет, яни гьижабдал винелай кӀевна кӀанзавайди я. Фитне тахьун патал. Гьама гьа дишегьлийризни ва гьам итимризни рикӀин михьивал я Къуръанда лагьайвал. Яни цӀарцӀар гузвай, виле акьадай, яни ахьтин ранг тахьурай хьи, яргъалай хкатна чир жедай, вири гьадаз килигдайвал, вич зиннет тахьурай. Пуд лагьай къайдани итирар ягъиз гьарам я. Итирар ягъана инсанрин юкъуз, итимрин юкъуз акъатда. Амма кӀвалин къене гьелбетда вичин касдин вилик итир ягъун, безетмиш хьун, гьелбетда, ибадат я. Ва кьуд лагьай къайдани дар тахьурай, кьелечӀ тахьурай, чир жедайвал, аквадайвал ва фигура чир жедайвал. Гьадис авайди, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди са пек гайила, тухвана вичин юлдашдал алукӀнавай, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьузва: кӀаникай пекер алукӀрай. Лугьузва, адан фигура чир тахьурай. Ва вад лагьай къайдани алукӀзавай пекер, яни итимрин пекериз хас ва яки гьабуруз ухшар тахьурай. Ва ругуд лагьайдини гьа итимриз хьиз машгьур жедай, адетра авачир, вилер акьадай, яни виле акьадай рангар ва яки пекер тахьурай. Ва гьакӀни ахьтин пек тахьурай, яни машгьур, гьи ятӀани кафирриз хас тир пекер. Ибур я къайдаяр, ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз ихьтин регьятвал ганвай, ва идалай гъейри флан ранг ва яки ихьтин пек, ихьтин жуьре ни гьарам лагьайтӀа, Аллагь Таалади лугьузва хьи Къуръанда, гьим я а Аллагь Таалади гьалалар авурдалай кьулухъ гьарам я лугьузвайди. 533 лагьай гьадис. Лугьузва Асма бинт Аби Бакр лугьудай сагьабади, Аллагь адалай рази хьурай. Яни Абу Бакр Сиддикьан руш тир, Аишадин, Аллагь адалай рази хьурай, вах тир, Асмади, Аллагь абурулай виридалай рази хьурай. Гьада са къуз Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин жубба акъудна къалурна. Жубба, яни, халат хьтин алукьзавай винелай, пекерин винелай алукьзавай артух пек я, еке. Вилик пад ахъа, кьулухъай кӀаникай кьатӀ атӀанва, жибинар ва хилер галай. Лугьузва, къалурайла, адан жибиндин къерехар я, хилерин къерехар я, ва атӀанвай, кьатӀ атӀанвай чкаяр я, гьа къерехарик тӀимилар цана ипек галай тир. Яни гьадисда къалурзава хьи, яни са тӀимил, гьа жибинрин къерехар я, ямах я, машатвал авач. Ва имам Муслима риваятзава хьи, гьа пек, гьа жубба Пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, Айшадив гвай тир. Айша رضي الله عنها дуьньядилай фейила, Асмади къахчунва. Асмади къахчунва. Ва Асмади чуьхуьз начагъзавай азарлу инсанриз гузвай тир, Аллагьдин изиндалди шифа жезвай. رسول الله صلى الله عليه وسلمдин бедендиз галукьнавай пек я. Ва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди ам мугьманар атайла алукьзавай пек тир, ва гьакӀни жумадиз. Ва гьакӀни гьадисда субут ава хьи, яни رسول الله صلى الله عليه وسلم, гьадан бедендикай тир, месела, чурурин чӀарар я, кьилин чӀарар я, бедендиз галукьнавай пекер я, гьам дуьньяда амазни ва дуьньядилай фейлани صلى الله عليه وسلم адан пекерал табаррук жезва. Яни берекат себеб кьун ихтияр авазва ва и карда ижма авайди. И карда ижма ава, яни алимрин хилаф авач. Ва амма чи девирда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин пекер, эсерар, гьадан ишлемишнавай къапар ама лугьуз, бязи инсанри къалурзава, инсанар тамашиз, кӀватӀ жез. Алдатмиш жемир, чан стхаяр. Алдатмиш жемир. Идаз гьадисриз хьиз субут кӀанзавайди, сенед кӀанзавайди. Им тестикьарна кӀанзавайди. Гьакъикъи Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин эсерар, пекер яни, тушни. Субут гъидалди, далил гъидалди чна тестикьарзавач, инанмиш жезвач. Ва има, и амални, яни табаррук, رسول الله صلى الله عليه وسلمдиз хас я. Яни маса инсанривай лугьуз жедач, яни, месела, флан шейхин кьилин чӀарар берекатлу я, ма, жуван жибинда тур, ва яки гъуьр авай къапуниз вегь, берекат жедай. Валлагь, ихьтин кӀвалахар, ва яки гьадан пармак я, яд илична, хесте инсандиз, начагъзавайдаз це. Ибур ихтияр авач, ихтияр авачир, гьарам тир, бидаа тир табаррук я. Далил: сагьабайри авунвай туш ихьтин кӀвалах. Далил гьам я. Сагьабайри авунвай туш. Яни им ачух-ашкар далил я хьи, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдиз хас я. Яни Абу Бакр Сиддикьа رضي الله عنه, Умар ибн Хаттаба رضي الله عنه, месела, табиинри им Умаран пек тир, ам Абу Бакран пекер тир, яд иличиз, начагъзавай инсанриз ганвач, ихьтин кӀвалах хьанвач. Има, яни, ачух-ашкар къалурзава хьи, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдиз хас я, Аллагьди патай берекатлу авунвай, صلى الله عليه وسلم. Гьатта, яни, умметдин бязи, месела, са гьинтӀани алимди лугьун мумкин я, ижтигьад авуна, флан, месела, салигь инсан, алим инсан, салигь инсан, Аллагьдин авлия тир, гьадан галукьнавай пек я, берекатлу я ва яки табаррук, себеб кьаз ихтияр ава, амма лугьун мумкин я, ижтигьад авуна алимди. Амма сагьабайри авунвай кӀвалах туш им. Ихтияр авай туш. والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين.